Akhwá:tsire. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne ake'nisténha. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne rake'níha. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne akhsótha. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne rakhsótha. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne aktsí:'a. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne raktsí:'a. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne khe'kén:'a. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne ri'kén:'a. Ónhka ne kí:ken? Ne kí:ken ne akhwá:tsire.